Rong shvngkà tashì nøng we vpǿ we pèmè nvmchvng rì shvngbe svng pà mvrá dèní rá tiq kvt jø̀mciq rì taqkèní vdè pvlacì dvpvt nònggùn lushìlv́m wàí wvng nø jø̀mciq rì svng dvshvng mvyǿnge. Dvrá dvshvt lèga 31 to 6cì yv́ng nònggùn dèkv́mshì nøng, nvrø̀m dètv́nshì nøng, angmaq svng shvrē gø mèshvrē nøngni, nøt gø mènàmvt nøngni, kadø íe wani, namaq nvng tiqdø di pè nø namaq Gvray íe. Angí namaq svng kadvgvp gø mègul mèlv́ng rá nøng a lòe. Shvgøp zaywabuk 27 to 10cì yv́ng ngà kaq vtù vgvmshúrì shvrúng dø cv̄nlv́m mètele ngà nøng pàwá wani, mvdøng mvman we shvkse wáshìrì nvng vzø̀m nv̀mpv̀n shvngv̄mshìrìí ngà svng vtulv́m búng lúngì. Yohan lèga 4 to 18cì yv́ng kadø íe wani nvchø̀m pè pòá gø èvl yv̀ngí, akvt nà nàdá pè gø nvchø̀m pè mø̀í, yakaq nø nà dìng dø èshø̀ne a lòe. Roma lèga 8 to 31cì yv́ng gø wedø í nìnø yadv́ng pv̀n dang kadø laq shø̀nni, Gvray nø nøngmaq lap taq vl taqkèní nø kagǿí nøngmaq svng vré laq lúì ni. Shvgøp zaywabuk 31 to 24cì yv́ng Gvray svng nøt vdønshì nø ècv̀n nøngrì nøngmaq shvngbeé. Shaq nònggùn dèkv́mshì nøng nø nvrø̀m dètv́nshì nøng. Roma lèga 15 to 13cì yv́ng vlǿmrà zí pè Gvray kv́mnøt taqkèní dvbùlv́m mòngzø̀nglv́m shvngbe nvng shànshér pvlacè nònggùn kèní namaq svng vlǿmrà dv̄nglè dèzø̀m ngà dà nøng. Esaya lèga 41 to 10cì yv́ng mèshvrē ni, ngà nø nà nvng tiqdø v̄le, nvrø̀m mèbung ni, ngà nø nà Gvray ǿnge, ngàí nà svng nònggùn dvkv́m nø nà svng dèbvnglv́m íe, ngàí jòr we vbv̀ng wūrí nà svng tuqbùlv́m íe. Marko lèga 10 to 27cì yv́ng gø Yesuí namaq svng dvjaqò sórí yalòng nø vsvng í nø mvngutshì, Gvrayí nø pà gø wá ngut nòe a lòe. Jø̀mciq rì ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvrayí laq èshvmv̄nnøng.